Etutuoron lo iwalun ko Uganda, Milutin Sredojevic ŋesi adau aikekeun ikiroria lu aboliak 35 luda epote ajaikin obina lo aitutuonor. And other players that are there, we shall take the best of the best in order to represent country in the best possible way. Ainapeta ŋun nes da itolomunitai kanu akapanakin aboliak ajaikin aboliasio nuka All African Qualifiers okaru kalo ebunit. Ikiroria lu aboliak kaŋun kes aponi ikekeun aikotoma airiamun na etolositai ko FUFA Complex House Mengo, aparan na abian. Ice kotoma aboliak luda adaun anyaraun ajaikin aitutuor ŋin nes imoriarit Nafian Alionzi lo idare igolo kolomunite kotoma okilabu lo URA, Ashraf Mandela lo elomunito Vipers, Kenneth Semakula lo elomunite SC Villa, Siraj Sentamu elomunito Vipers, Milton Karisa lo da iŋarenikit aboliak kaŋun. Kes epote aitegear aitutuor aparan na moi eroko ebeara Tunisia adiopet kanu akapanakin airiamun kere Congo kotoma aboliakec na egei. Gabriel Esiku kanuka TV East, koibuga Soroti.